Hanifah Nuraini H. Syakur, sekolah MTs Negeri 1 Kota Gorontalo, Provinsi Gorontalo, cabang pencak silat, kategori tunggal putri.